Êlâo hĭn drei bi mni lač jăk kơ Aê Diê. Leh anăn bi mni lač jăk kơ jih jang găp djuê nuê pul, mnuih ƀuôn sang Đêga drei. Đing hmư̆ asăp blŭ anei jing drei čiăng yăl dliê klei kơ hruê 10 mlan 12 hlăm kơ grăp thŭn. Hruê 10 mlan 12 wĕ jing hruê kƀŭt čar hgŭm ñu čuăn ruah čiăng kơ mâo klei bi hdơr klei bhiăn diñu. Klei bhiăn anei wĕ diñu mkŏ mjing thŭn 1948. Anei jing sa klei yuôm bhăn kơ grăp djuê ana, leh anăn kơ grăp boh čar hdĭp ti dlông rŏng lăn ala anei drei dưi bi hdơr, bi hdơr nanao kyuadah klei bhiăn anei wĕ kbiă hriê mơ̆ng Aê Diê ñu brei klei knhăk klei knhâo kơ kƀŭt čar hgŭm brei mkra klei bhiăn anei pioh mkra kơ jih jang kơ grăp boh čar, kơ grăp djuê ana, kơ grăp djuê ana mnuih hdĭp ti dlông rŏng lăn ala anei jing sa klei yuôm. Kyua drei tui duah klei găl kơ klei jing mnuih. Msĕ si kâo čiăng êdlêm kă nao hriê drei ƀuh anak ƀuôn sang Đêga drei hdĭp ti krah ala kngư, ti Việt Nam dih bŏ hŏng klei knap mñai, ư̆ êpa. Kyuadah drei amâo lŏ mâo lăn ala êa djuh pưk hma ôh, kyuadah lăn ala êa djuh pưk hma mnuih ƀuôn sang Đêga drei jih klei kơ knŭk kna diñu plah mă, leh klei đăo drei amâo mâo klei êngiê. Drei ƀuh jing sa klei ênguôt kơ klei hdĭp ƀuôn sang drei, klei drei tui duah klei găl kơ klei jing mnuih amâo mâo soh ôh ƀuôn sang Đêga ah. Snăn kâo bi mni lač jăk kơ jih jang, kâo yăl dliê tăp anei, čiăng kơ jih jang drei leh anăn đru sa ai mđrăm mbĭt kơ grăp thŭn drei dưi ngă klei bi hdơr hlăm hruê 10 mlan 12 hlăm grăp thŭn, leh anăn hruê 22 mlan 8 hlăm grăp thŭn mơh klei bi hdơr kơ phung săn asei kyua klei đăo, kyua tui duah klei hdĭp kpă ênô, ênuah ênô, snăn yơh. Săn asei djiê kyua ƀuôn sang, kyua djuê ana, kyua lăn čar. Snăn kâo bi mni lač jăk kơ jih jang, kâo mjưh klei yăl